週四，禮拜四，禮拜四。上週四開始學跳舞，上禮拜四開始學跳舞，上禮拜四開始學跳舞。週五，禮拜五，禮拜五。上課，上課，上課。每週五都會來上課。逐禮拜五都會來上課。逐禮拜五都會來上課。 每禮拜五都會來上課。每禮拜五都會來上課。 週六，禮拜六，禮拜六。逛街，逛街，逛街。 亍街，亍街。 週六可以改去逛街嗎？禮拜六做得改去逛街無？禮拜六做得改去逛街無？ 禮拜六可以改去亍街無？禮拜六可以改去亍街無？ 明天，天光日，天光日。明天不是要去看電影？天光日毋係愛去看電影？天光日毋係愛去看電影？下週，下禮拜，下禮拜。沒空，無閒，無閒。我下週開始會沒空。𠊎下禮拜開始會無閒。𠊎下禮拜開始會無閒。 𠊎下禮拜開始會無閒吔。𠊎下禮拜開始會無閒吔。 生日，生日，生日。禮物，等路，等路。 戇想，戇想。 他生日前都沒有空準備禮物。佢生日前都無閒準備等路。佢生日前都無閒準備等路。 佢生日進前都無閒準備戇想。佢生日進前都無閒準備戇想。 日曆，日誌，日誌。我等一下記到日曆上。𠊎等一下記到日誌項。𠊎等一下記到日誌項。那天，該日，該日。你要記得那天不要加班。你愛記得該日莫加班。你愛記得該日莫加班。計較，計較，計較。 計較，計較，計較，計較。 謝謝你不計較。感謝你無計較。感謝你無計較。 感謝你無計較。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  厲害， 慶，慶。壁，壁。 你怎麼會這麼厲害？你仰會恁慶？你仰會恁慶？ 你仰會恁壁？你仰會恁壁？ 昨天，昨晡日，昨晡日。聊天，打嘴鼓，打嘴鼓。我昨天和他們聊天。𠊎昨晡日摎佢兜打嘴鼓。𠊎昨晡日摎佢兜打嘴鼓。 𠊎昨晡日同佢兜打嘴鼓。𠊎昨晡日同佢兜打嘴鼓。 週二，禮拜二，禮拜二。運動場，運動坪，運動坪。每週二都會在運動場練習。逐禮拜二都會在運動坪練習。逐禮拜二都會在運動坪練習。 每禮拜二都會在運動坪練習。每禮拜二都會在運動坪練習。 年，年，年。 年，年。 算一算也打4年了。算算啊，乜打4年了。算算啊，乜打4年了。 算算啊，乜打4年吔。算算啊，乜打4年吔。 一次，一擺，一擺。週一，禮拜一，禮拜一。晚上，暗晡，暗晡。最近一次比賽在下週一晚上。最近一擺比賽在下禮拜一暗晡。最近一擺比賽在下禮拜一暗晡。 最近一擺比賽在下禮拜一暗晡。最近一擺比賽在下禮拜一暗晡。 請假，請假，請假。出來玩，出來尞，出來尞。跟你一樣請假出來玩。摎你共樣請假出來尞。摎你共樣請假出來尞。 同你共樣請假出來尞。同你共樣請假出來尞。 週三，禮拜三，禮拜三。時候，時節，時節。週三你出門開會的時候。禮拜三你出去開會个時節。禮拜三你出去開會个時節。今天，今晡日，今晡日。 今晡日，今晡日。 營業，開，開。哪幾間店今天有營業？哪幾間店仔今晡日有開？哪幾間店仔今晡日有開？ 哪幾間店仔今晡日有開？哪幾間店仔今晡日有開？ 時間，時間，時間。 時間，時間。 沒有時間可以改，無時間做得改，無時間做得改。 無時間做得改。 無時間做得改。忘記，毋記得，毋記得。三餐，三餐，三餐。忘記吃三餐，毋記得食三餐，毋記得食三餐。開始，開始，開始。下週五開始，電影院一定會很多人。下禮拜五開始，電影院定著會當多人。下禮拜五開始，電影院定著會當多人。 下禮拜五開始，電影院定著會蓋多人。下禮拜五開始，電影院定著會蓋多人。 這次，這擺，這擺。做完，做煞，做煞。等你這次工作做完，等這擺事頭做煞，等這擺事頭做煞。順路，順路，順路。宵夜，夜宵，夜宵。順路去吃宵夜，順路去食夜宵，順路去食夜宵。順便，順續仔，順續仔。順便去喝酒，順續仔去食酒，順續仔去食酒。週日，禮拜日，禮拜日。放假，放尞，放尞。他們週日放假，佢兜禮拜日放尞，佢兜禮拜日放尞。 佢等禮拜日放尞。佢等禮拜日放尞。 哇！今晡日个課程，今晡日係拜幾，就到這位哩喲。毋知大家都學會吂啊？這下馬上考大家，今晡日係拜幾呢？哇，係講有著个話，你就當慶哩喲！哈客網路學院，𠊎係今晡日个先生李佳，乜係主持人佳佳。請大家呢，愛繼續來看哈客網路學院，𫣆俚呢會將當多一系列當精彩个課程都分享分大自家，希望大家个客家話緊來緊好哩喲。哈客網路學院，𫣆就下擺過見哩喲，正來尞，Bye Bye。